Hallelujah. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka live service ha kane ka sngi. Ïa ainguh ïa U Blei ba ngin nang ïoh sa shisien ba ngin wan sha phi lyngba kane ka live service jong ka Christ Tabernacle Church. Ba kane ka por sha ba ngin leit shakhmat ban ïaroh ban mane ïa une u Syiem ki syiem, U Trai ki trai ba long U Jisu Khrist. Te ngin leit ban pyndem lang ha ka jingduwai. Ha kane ka por ngin leit ban duwai. Ko Pa ba ha bneng Trai, ngi wan ban ainguh ïa me ko Pa Trai ha kane ka por Trai Jisu. Sha ba ngin sdang A Blei ko Pa Trai Jisu ïa kane ka live service A Blei ko Pa Trai. Ngi wan ban aiti sha me A Blei ko Pa Trai Jisu ïa kane ka por ba dang sah baroh A Blei ko Pa Trai Jisu. Ïa ka ktien ruh kaba ngin sa ïohsngew na u shakri u jong me A Blei ko Pa Trai Jisu. Trai ngi aiti sha me A Blei ko Pa Trai ba u Mynsiem Bakhuid u jong me A Blei ko Pa Trai Jisu un ïoh A Blei ko Pa Trai ban pynïaid ïa ngi iwei pa iwei A Blei ko Pa Trai. Bad kumjuh ruh kiba peit A Blei ko Pa Trai kane ka live service A Blei ko Pa Trai. Nga ngeit ko Pa kan long ka jingkyrkhu ïa ki iwei pa iwei A Blei ko Pa kane ka sngi A Blei ko Pa. Ba men leh kaei kaei kaba thymmai A Blei ko Pa Trai. Ngi kmen A Blei ko Pa Trai ba ngi ïoh ban wan sha jan jong me da ka jingrwai ka jingïaroh ha kane ka por Trai. Ngi kmen da ka dohnud A Blei ko Pa ngi wan sha me Trai. Ban wan ha jan jong me A Blei ko Pa Trai Jisu. Namar ko Pa Trai me dei ba dei hok ban ïoh baroh A Blei ko Pa. Baroh ka burom baroh ka jingïaroh ba dei tang sha me hi ko Pa Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Amen. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. With a mighty hand, with a mighty hand and an outstretched arm. His love endures forever. For the life that has been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. With a mighty hand, with a mighty hand and outstretched arm, His love endures forever. For the life that has been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. Sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Oh, forever God is with us. Forever, forever God, oh, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever. Give thanks to the Lord. God and King. His love endures forever. For he is good, he is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. Hallelujah. Sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, yes, Lord. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever, forever, Lord. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Oh, yes, Lord. Forever. Trai. Me long ba ïaineh ko Bah Trai Jisu. Trai ba long ïaineh, A Blei ko Bah Trai Jisu Trai. Trai ngi don ne ban mane ban ïaroh ko Bah Trai, ka kyrteng ka jong me ko Bah Trai Jisu. Ban aiti lut sha me A Blei ko Bah Trai Jisu. Trai hangne ngi don A Blei ko Bah Trai. Trai ban mane ban ïaroh ko Bah Trai ban rah ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ka kyrteng ba dei hok ban ïoh baroh ka burom baroh ka jingïaroh Trai Jisu. Trai hangne ngi don ko Bah Trai Jisu. Trai ngim long ei ei khlem ma me A Blei ko Bah Trai Jisu. Ngi don hangne A Blei ko Bah Trai Jisu. Ban ai lut tang sha me A Blei ko Bah Trai. Tang sha me ba dei hok ban ïoh baroh A Blei ko Bah Trai Jisu. Hallelujah, Lord. Trai shim ma me ko Bah Trai. Ngi ai sha me ka burom bad jingïaroh. Ngi la lah ki kti sha me Trai ban kyrkhu kyrteng jong me. Ngi ai sha me ka burom bad jingïaroh. Ngi la lah ki kti sha me Trai ban kyrkhu kyrteng jong me. Me long bakhraw, me dei ki kamba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. Ym don shuh ba kum ma me. Me long bakhraw, me dei ki kamba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. Ym don shuh ba kum ma me. Ngi ai sha me ka burom bad jingïaroh. Ngi la lah ki kti sha me Trai ban kyrkhu kyrteng jong me. Ngi ai sha me ka burom bad jingïaroh. Ngi la lah ki kti sha me Trai ban kyrkhu kyrteng jong me. Me long bakhraw, me dei ki kamba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. Ym don shuh ba kum ma me. Me long bakhraw, me leh ki kam ba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. Ym don shuh ba kum ma me. You deserve the glory, all the honor. As we lift our hands to worship and praise your holy name, you deserve the glory, all the honor. As we lift our hands to worship and praise your holy name, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Me long bakhraw, me leh ki kam ba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. Ym don shuh ba kum ma me. Me long bakhraw, me leh ki kam ba bakhraw. Ym don shuh ba kum ma me. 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 Hooid Trai Jisu. Ym don shuh kum ma me ko Pa Trai Jisu. Em ym don shuh ko Pa Trai Jisu. Bad ngi wan ban ai lut sha me ko Pa Trai. Ka burom ka jingïaroh A Blei ko Pa Trai Jisu. Tang sha me lut A Blei ko Pa Trai. Namar me long u bakhraw, u bakhraw A Blei ko Pa Trai. Me shong ha ka khet A Blei ko Pa Trai. Bad hangne ngi don ko Pa ki khun ki jong me Trai. Kiba mane kiba ïaroh ïa me ko Pa Trai. Bad ngi aiti lut sha me ko Pa ïa kane ka jingmane ka jingïaroh baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Amen. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sa shisien sha kane ka channel jong ka Balang. Bad khublei shibun namar jong phi baroh kiba ïai shah shkor ka ktien jong U Blei lyngba jong kane ka channel. Bad nga ngeit skhem ba U Trai un kyrkhu ha kane ka por lyngba ka ktien kaba ngi don ban pynsawa sha phi ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Ryngkat lang ba nga ngeit sha ka ktien ka jong U Blei, ka phang jong ka jingpule na ka ktien jong U Blei, ka khubor kaba ngi don ban ïa bynta bad phi ka long halor kane ka phang, hato la plied ïa ki hynñiew ki jingpyndait ba la pynshong nongrim na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba hynriew. Ngin duwai ba U Trai un kren sha ngi lang baroh lyngba kane ka ktien, bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ai ka jingshai mynsiem ïa ngi khamtam ïa ngi kiba im ha kine ki sngi kiba khatduh, ki sngi jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka ktien ka jong U Trai. Ka kitab Jingpynpaw ka sdang kumne, ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Ka kyntien jingpynpaw, apocalypsis, kaba mut to remove the veil, covering or curtain, to unveil. Ka jingweng noh ïa kata ka jingkah ka pyrda, ban weng noh ïa kata ka jingkah pyrda, ban peit, ban pyni don aïu shalyndet jong kata ka jingkah pyrda. Ka kitab Jingpynpaw ka dei tang ma ka ka kitab jong ka jingïathuhlypa ha ka Testament kaba thymmai. Dei tang ma ka ka prophetic book. Don 404 tylli ki dkhot ha ka kitab Jingpynpaw, bad 280 tylli na kine ki dkhot ki don ka jingïasnoh bad ka Testament kaba rim, bad ka Jutang kaba rim. Kaba mut, lada ka dei ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa ka kitab Jingpynpaw, ngi hap ban dei ki nongpule Bible kiba pule ka ktien jong U Trai naduh ka kitab Genesis. Khamtam ka kitab jong u Daniel bad kiwei pat ki kitab jong ki nongïathuhlypa ha ka ktien jong U Blei. Lym kumta, ka long kaba shem shitom ba ngin sngewthuh ïa ka kitab Jingpynpaw. Namar ïa ki jingbuhrieh kiba don ha ka kitab Jingpynpaw, la ngi lah ban shem, ban ïoh ksai, ban sngewthuh na kitei ki kitab jong ki nongïathuhlypa ha ka Testament kaba rim. Namar kata nga khot ïa ngi lang baroh, te ngin long kiba ïeit ban pule ïa ka ktien jong U Trai ha ka jingshai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka kitab Jingpynpaw ka dei tang ma ka ka kitab ha ka Bible kaba don ka jingkular ïa kita ki briew kiba pule ïa ka. Pynban ka dei ka kitab kaba kham bun na ki Khristan kim da kwah ban pule, namar ka dei ka kitab kaba eh, kaba jwat, kaba pyntieng pynsmiej kiba bun ban pule. Namar ha ka ki don ki dur, ki don ki symbols kiba bun, kiba shem shitom ban batai. Ngim lah ban shu spiritualize, ban shu wanrah, ban wanrah khubor kynja mynsiem nangta. Namar kumba la ong mynne, ka don ka jingsnoh bad ka jingïathuhlypa jong ki nongïathuhlypa jong ka Testament kaba rim, ka don ka jingdei naduh ka kitab Genesis. Lynnong banyngkong, ruh ba lai ka ong: Suk uta uba pule bad kita kiba ïohsngew ïa ki ktien jong kane ka jingïathuhlypa bad kiba sumar ïa kiei kiei ruh kiba la thoh ha ka, namar kata ka ïa ka la jan. Dei tang kane ka kitab ha ka Bible kaba ka Bible ka ong: Suk uta uba pule bad kita kiba ïohsngew ïa ki ktien jong kane ka jingïathuhlypa bad kiba sumar ïa kita kiei kiei ruh kiba la thoh ha ka. Kiba pule, kiba ïohsngew bad kiba sumar ïa ki, kiba la thoh ha ka, namar kata ka ïa ka la jan. Namar kata ka kitab Jingpynpaw ka dei ka kitab kaba donkam bha haduh katta katta na ka bynta jong ngi, khamtam ki Khristan kiba im ha kine ki sngi kiba mynta, ki sngi jong ka jingpyndep, ki sngi haba ka don ka convergence, ka jingïawanlang ban pyndep stet stet ïa ka jingïathuhlypa jong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingithuhpaw ka jong u Ïoannis kaba u la ïoh ka dei mynba u don ha ka dewlynnong Patmos. Ka Patmos ka dei ka jaka pynsaja, ka jaka pynkordit, ka jaka pynshitom ïa ki nongïaleh pyrshah sorkar Rom, ïa ki koidi, la pynsaja, la pynshitom, la pynkordit ha kane ka dewlynnong Patmos. Ka bam ka dih, ka thiah ka dem, ka bym biang satia, ka dei ka jaka maw. Ka jaka kaba kordit haduh katta katta, ka dei ka jaka pynban na ka bynta u Ïoannis, u shakri jong U Blei, u apostol jong U Trai Jisu Khrist, u poi sha kata ka jaka namar ka ktien ka jong U Blei, namar ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha ka lynnong kaba nyngkong, dkhot khyndai bad 10, u ong: Ma nga u Ïoannis uba u para bangeit jong phi. Ma nga u Ïoannis uba u para bangeit jong phi. Bad u nongïoh bynta lem ha ka jingjynjar. Nga dei u para bangeit jong phi, u Ïoannis u hiar ha ka kyrdan jong ki para bangeit. Ma nga u Ïoannis u para bangeit jong phi. U khlem ong ma nga u apostol, ma nga u pastor. Ma nga u Ïoannis u para bangeit jong phi. Bad u nongïoh bynta lem ha ka jingjynjar. Ym dei u nongïoh bynta lem ha ka jingkyrkhu. Em, u nongïoh bynta lem ha ka jingjynjar bad ha ka hima bad ka jingïaishah u Jisu Khrist. U nongïoh bynta lem ha ka hima ka jong U Blei. U Ïoannis u thikna ba u dei u nongshong shnong jong ka hima ka jong U Blei bad u nongïoh bynta lem ha ka jingïaishah u Jisu Khrist. Nga la don ha kata ka dewlynnong ïa kaba la khot Patmos na ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Balei u don hangta? U don na ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u ïalap ïa ka ktien jong U Blei bad na ka bynta ka jingphla ïa u Jisu Khrist. U don namar ka jingphla, ka jingïalap ka jong u ïa U Trai Jisu Khrist. U Jisu u ong: Phin ïoh dang ïa ka bor, ynda la wan U Mynsiem Bakhuid, phi phin long ki nongphla ïa nga Jerusalem, Judea, Samaria, shaduh ba kut pyrthei. U Ïoannis namar ka jingphla ïa U Trai Jisu Khrist, u la shah pynryngkang par, u la shah pynsaja, u la shah pynkordit sha ka dewlynnong Patmos. Pynban kata ka jaka jong ka jingpynsaja, kata ka jaka jong ka jingpynkordit, kata ka jaka jong ka jingpynshitom kam shym la lah satia ïa u ban khang ïa u ban rung sha kaei kaei kaba kynja mynsiem. U ong: Nga la long ha u mynsiem ha ka sngi ka jong U Trai. Haleluia. Nga la long ha u mynsiem ha ka sngi ka jong U Trai bad nga la ïohsngew na shadien jong nga ïa ki ktien sawa ba jam kum ka turoi. Nangne ka sdang ka jingithuhpaw ka jong u Ïoannis. Nangne ka sdang kata ka revelation, ka jingpynpaw kaba u Ïoannis u ïoh. Ka lynnong kaba nyngkong ka dei ka lamphang ïa kane ka kitab Jingpynpaw, ka dei ka jingïathuh, ka jingïohi u Ïoannis ïa u Jisu Khrist kumba u long. U Jisu Khrist ym shuh ka jinglong briew, ka jinglong doh, hynrei u Jisu ba dap da ka burom ka jong U Blei. Haleluia. Glorious Jesus, u Jisu uba dap da ka burom jong U Blei. Haba u Ïoannis u la ïohi ïa u Jisu, u ong, nga la kyllon sbak kum uba ïap. Bad u Jisu u la ong, Ïoannis, wat sheptieng. Ha khmih, nga long, nga la jia long uba ïap, bad nga long uba im sha ki bymjukut bymjukut. Nga don kein ïa ki shabi jong ka dujok bad ka jingïap. Ka lynnong kaba 2 bad ka lynnong kaba 3 ka dei ka jingpynpaw ha u Ïoannis ïa ka jinglong jong ki hynñiew tylli ki balang kiba don ha kato ka por ha Asia Minor, kaba ngi tip mynta kum ka ri Turkey. Ïa kaba la ong ïa kane ka ri Turkey mynta lost land of the Bible, ka ri jong ka Baibl kaba la duh noh. Ha kaba mynta u don une u nongïalam jong ka ri Turkey, u Tayyip Erdogan, uba dei u nongsynshar hangne ha ri Turkey, uba kwah ban pynkhie im biang ïa ka hima Ottoman Empire hyndai. Bad u Ïoannis u la ïohi ïa kane ka jinglong jong ki hynñiew tylli ki balang kiba don ha Asia Minor. Nangta shuh shuh, ha kane ka lynnong kaba 2 bad 3, ba kane ki hynñiew tylli ki balang ka dei ka dur jong ka jinglong ruh jong ki balang Khristan naduh ka por jong ki apostol, hadien jong ki apostol haduh kane ka por jong ngi mynta. Ngan ym batai bniah lut ïa kane, sa leit sha ka link jong ka balang, ïa ka khubor ba la kren da u Brother Manmohan Singh ha ki katto katne bnai mynshuwa. Bad nangta ka lynnong kaba 4 la pyni ha u Ïoannis ïa ka jingïamane ha bneng. Ïa ka jingïamane ha bneng, ha kaba la ïohi ïa ki 24 ngut ki tymmen basan kiba la poi ha ka khet ka jong U Blei, bad kiba don ïa ka pansngiat ha ka khlieh, bad ïa kita ki pansngiat ki la bret ha uta uba shong ha ka khet, uba long U Blei. Bad ki ong kumno, lynnong ba 4, uba 11, me long uba dei, A Trai bad U Blei jong ngi. Ki la bret ïa kita ki pansngiat na ki khlieh jong ki, ki pansngiat nongjop. Wat la ïa kine ki tymmen basan ki bret ha uta uba shong ha ka khet, me ong, ki ong, me long uba dei A Blei jong ngi, ym dei ma ngi ban ïoh ïa ka burom, ym dei ma ngi ban ïoh ïa ka nam, ym dei ma ngi ban ïoh ïa ka jingïaroh, dei ma me A Trai. U Blei jong ngi ban pdiang ïa kata ka burom bad ka jingpyndon burom bad ïa kata ka bor naba me la thaw ma me ïa kiei kiei baroh, bad namar kata ka mon jong me ki ïalong bad la thaw ïa ki. Nga ong ïa phi, lada ngi poi shisha sha ka khet jong U Blei, sha ka jingmane kaba shisha, ngin hap ban sloit lut ïa ki nam, ki kyrdan, ki burom baroh na ka jingim jong ngi, namar ym dei ma nga ma phi ki ban ïoh ïa ka nam, ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh. Te U Trai, ha ka pyrthei ngi ïawad nam, ngi ïawad burom, ngi ïawad kyrdan. Hynrei nga ong ïa phi, lada ngi la poi shisha, shisha, ngi la sngewthuh shisha sha uwei une U Blei ba ngi shakri, lada ngin jin da ïoh shisha ka jingshem mynsiem ban poi tiap haduh ka khet jong U Blei, ngin sngewthuh ba ym dei ma nga ma phi ban ïoh ïa ka nam, ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh, em. Me long uba dei A Trai bad U Blei jong ngi ban pdiang ïa kata ka burom bad kata ka jingpyndon burom bad kata ka bor naba me la thaw ma me ïa kiei kiei baroh, bad naba kata ka mon jong me ki ïalong bad la thaw ïa ki. Hadien kata u Ïoannis u ïohi sa kawei ha uta uba shong ha ka khet, u bat ha ka kti kamon ïa ka kitab. Bad nga la ïohi uwei u angel uba khlaiñ, u pyrta, uei uba bit ban plied ïa kata ka kitab bad ban loit noh ïa kita ki jingpyndait jong ka? Ha kane ka kitab ba u bat U Blei ha ka kti kamon, don hynñiew tylli ki jingpyndait. Ha ki por mynshuwa kino kino ki kot donkam, bad ki kot ba donkam la seal ïa ki, la mohor ïa ki haduh hynñiew sien. Hynñiew tylli ki seal, hynñiew tylli ki mohor la pyndait, la ha skhem bha, la seal bha ïa kino kino ki kot donkam. Kiba dei hok, tang kita kiba dei hok ban plied ïa ka. Bad uei uba bit ban plied ïa ka kitab, bad ban loit ïa ka jingpyndait? Bym don ha bneng ne ha khyndew, shapoh khyndew ba lah ban plied ïa ka kitab, lymne wat ban khmih ïa ka. U Ïoannis u ong, nga la ïam shibun, naba ym shym shem ïano ïano ruh ba lah ban plied ïa ka kitab, lymne wat ban khmih ha ka. Uwei na ki tymmen basan u ong, wat ïam. Ha khmih, uta u sing uba long na ka jait u Judah. Haleluia. U thied jong u David u la jop ban plied ïa kata ka kitab bad ban loit noh ïa kita ki hynñiew ki jingpyndait jong ka. U sing jong u Judah, na u thied u David, u la jop ban plied ïa kita ki hynñiew ki jingpyndait kiba don ha kata ka kitab. Ma u dei hok ban plied ïa kane ka kitab bad ki hynñiew tylli ki jingpyndait. Nga la ïohi hapdeng kata ka khet ïa ki saw jingthaw ba im. Bad hapdeng ki tymmen basan ïa u khun langbrot u da ïeng. Kum ïa uba la pynïap, u don hynñiew ki reng, hynñiew ki khmat, kiba long hynñiew ki mynsiem U Blei. Ïa uba la phah noh sha pyrthei. Ba une u khun langbrot u la leit sha uta uba shong ha ka khet. U la leit ban shim noh ïa kata ka kitab na ka kti kamon. Ba uta uba shong, na uta ka kti kamon jong uta uba shong halor kata ka khet. Mynba une u Jisu Khrist u khun langbrot jong U Blei, u sing jong u Judah, na u thied jong u David u la leit sha ka khet ka jong U Blei ban shim ïa kane ka kitab kaba donkam. Banyngkong ka don ka jingmane hapdeng da kane ka kynhun ba jong kine ki saw jingthaw ba im. Ki 24 ngut ki tymmen basan ki la dem ha khmat uta u khun langbrot. Ki saw jingthaw ba im, ki 24 ngut tymmen basan ki la hap dem ha khmat u khun langbrot, ki ong. O, ki da don uwei uwei ha ka duitara, ka pliang ksiar ba dap jingainguh jingbih, kiba long ka jingduwai ki dkhot. Bad ki la rwai jingrwai thymmai, ki ong, me long uba dei ban shim ïa kata ka kitab. Balei me long uba dei ban shim ïa ka kitab, ban plie ïa ka jingpyndait jong ka? Naba la pynïap ken ïa me, bad me la siewspah ha U Blei da ka snam jong me ïa kiba na ki jait, na ki thylliej, na u paitlang bad na ki kynja bynriew. U Jisu Khrist u khun langbrot jong U Blei, u sing jong u Judah, u la jop ban plie ïa ka kitab. Balei? Namar u dei hok ma u ban plie ïa kane ka kitab ba donkam. Namar ma u la siewspah ïa ki jait bynriew, na ki jait, na ki thylliej, na ki paitlang, na ki kynja bynriew, ba u la pynlong ïa ki ki syiem bad ki lyngdoh ha U Blei jong ngi. Bad kin ïa synshar kaba u long, balei? Uba dei hok. Namar dei ma u ba la siewspah. Ngi sngewthuh namar kata ba kane ka kitab kaba don ha ka kti kamon jong U Blei ka don ka jingïasnoh bad ka jingsiewspah ka jong u Jisu Khrist ïa kane ka pyrthei, kaba u Adam u la bynda, u la die noh sha u Soitan. Ïa ka pyrthei bad ïa ki jait bynriew kiba don ha ka da ka jingleh pop. Jong u Adam ka pop ka la bsut sha ka pyrthei, da kata ka pop ka jingïap, ka jingtim ka la wan ha ka pyrthei, ba u Soitan u la long u blei jong ka pyrthei. Bad u Jisu Khrist u la wan na bneng sha ka pyrthei ban ïap sha ka diengphna, ban siewspah biang ïa ki jait bynriew jong ka pyrthei. Ym tang ïa ki jait bynriew jong ka pyrthei, hynrei ïa kane ka pyrthei hi baroh kawei. U Adam uba ar u la wan ban siewspah noh ïa ki jait bynriew, ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba kane, nga ngeit, ka dei ka kitab jong ka jingsiewspah kaba u Jisu u la pyndep da ka jingïap jingtep jingmihpat jong u. Haleluya. Ba ka don ha ka kti kamon jong U Blei. Ynda la dep rwai jingrwai ba thymmai da ki tymmen basan, ki saw jingthaw ba im, u dkhot ba 11, la ïasnoh kti lang ha kane ka jingrwai ïaroh jingmane shuh shuh da kine ki angel. Dkhot 11, nga la ïohi, nga la ïohsngew ïa ka ktien sawa, shibun ki angel baroh sawdong kata ka khet bad kita ki jingthaw ba im, ki tymmen basan, bad ka jingkheiñ jong ki ka la long ki shiphew hajar sien ki shiphew hajar, bad ki hajar sien ki hajar. Sngap, la ïasnoh kti lang ha kane ka jingïaroh ka jingmane ïa u khun langbrot jong U Blei da ki hajar ki hajar, da ki hajar shiphew hajar, ki hajar ki angel, ki da ong da ka ktien ba jam, u long uba dei uta u khun langbrot, ïa uba la pynïap ban ïoh pdiang ïa ka bor bad ka jingkyrspah bad ka jingstad bad ka jinglah bad ka jingpynbun burom bad ïa ka burom bad ka jingkyrkhu. U long uba dei, ong ki angel, uta u khun langbrot. Nangta shuh shuh la ïasnoh kti shuh shuh ïa kane ka jingïaroh ka jingmane u khun langbrot sha ki jingthaw jingpynlong jong U Blei baroh. Ki jingthaw ki jingpynlong jong U Blei baroh ki lah ban pynmih ïa ka sur ïaroh ban ïaroh ïa U Trai. Na ka thaw sawphew ka Salm 149, 145, phi sa shem ka jingkhot ïa ka jingthaw jingpynlong baroh ba kin ïaroh ïa U Trai. Hangne dkhot 13, bad ïa ka jingthaw baroh kaba don ha bneng, halor ka khyndew, bad shapoh ka khyndew, bad ha ka duriaw, bad kiei kiei baroh kiba ha kita. Nga la ïohsngew haba ki ong ha uta uba shong halor ka khet, bad uta u khun langbrot, to long ka jingkyrkhu, ka jingpynbun burom bad ka burom bad ka bor sha ki bymjukut bymjukut. Bad kita ki saw jingthaw ba im ki la ong, Amen. Bad ki 24 ngut ki tymmen basan ki la ïahap dem bad ki la ïamane. Kane baroh ka jia shuwa ba u Jisu Khrist, u khun langbrot jong U Blei, uba dei hok ban plie ïa ki kitab, un plie ïa ki hynñiew ki jingpyndait. Lynnong kaba hynriew. Bad nga la khmih mynba uta u khun langbrot u la plie ïa kawei na kita ki hynñiew ki jingpyndait. Bad nga la ïohsngew ïa uwei na ki saw jingthaw ba im ba u kren kum ka jingsriew pyrthat, Ale to khmih. Te nga la khmih, bad ha khmih ka kulai lieh, bad uba shong halor jong ka u don ïa ka ryntieh. Bad la ai ha u ïa ka pansngiat bad u la leit mih noh da kaba jop thiaw bad ïa kaban jop thiaw. Hato la plie ne em ïa ki hynñiew ka jingpyndait? Ngin ïa peit haba u Jisu Khrist ha ka jingthoh paw kaba la ïoh u Ïoannis ha dun Patmos. Haba u Jisu la plie ïa kane ka hynñiew ka jingpyndait, u la ïohi, nga la ïohi ïa ka kulai kaba lieh. Bad uba shong halor jong ka u don ïa ka ryntieh, ka jingpyndait kaba nyngkong. Nga ïohi haba u Jisu plie ïa ka jingpyndait ha bneng, bad la mih ka kulai kaba lieh. Bad uba shong halor jong ka u la don ka ryntieh, ka kulai kaba lieh. Kane ka dei ka dur jong, nga lah ban ïohi ka dei ka dur jong ka sorkar ha ka pyrthei. Bad uba shong halor jong ka i don ïa ka ryntieh. Ka ryntieh ka dei ka atiar, kawei na ki atiar ïaleh thma mynshuwa. Ka dei ka atiar ïaleh thma bad la ai ha u ïa ka pansngiat, ka pansngiat nongjop, ka pansngiat ban synshar. Bad u la leit mih noh da kaba jop thiaw ïa kaban jop thiaw. Ha ki spah snem mynshuwa ki don ki nongpule bniah ïa ka kitab Jingpynpaw kiba ong ba kane ka kulai kaba lieh bad uba shong halor jong ka ka kren ïa u Jisu Khrist, uba la mih noh, uba la wan ban jop ïa ka pyrthei, ban synshar ïa ka pyrthei. Hynrei ngim pat shym la ïohi ba u Jisu Khrist un synshar ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Ki dang don shibun ki sorkar ha ka pyrthei, ki hima ha ka pyrthei kiba synshar, ki syiem. Nangta don ruh ki nongbatai ïa kane ka kitab Jingpynpaw ki ong ba ka kulai kaba lieh la dep ban plie, la dep ban plie ïa ka jingpyndait, la pyllait ïa ka kulai ba lieh hadien ka thma bah kaba ar ïa ka jingmih jong ka United Nation kaba wan ban kular ban wanrah ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Hynrei kaei ba jia naduh ba la mih ka United Nation ïa ka thma bah ba ar? Kaei ba jia? Ngim pat ïohi ba ka United Nation kan dei kaban synshar lut ïa ka pyrthei. Dang don ki sorkar, dang don ki syiem, dang don ki president, prime minister, dang don ki hima ha ka pyrthei, ki hima khrawbor kiba synshar ïa ka pyrthei. Wat la ngi ïohi ha kine ki khyndiat bnai ba la ïeh noh ïa ka jingbuh thong jong ka United Nation hapoh snem 2030 ban pyndep ïa baroh ki agenda treikam jong ki ban wan tang kawei ka sorkar ha ka pyrthei. Ngin nang ïa peit ha kiba bun ba ki briew jong U Blei ki ïohi ba ka dei ka kulai lieh bad ba shong halor jong ka ka dei ka dur jong ka sorkar kaban sa wan ha ka pyrthei. Bad u nongsynshar uban sa wan ha ka pyrthei, u nongsynshar lahduh uba ka pyrthei mynta ka pynkhreh rynsan, uba ka pyrthei mynta ka pynbit pynbiang na ka bynta ka jingwan jong une u nongsynshar lahduh ha ka pyrthei. Ka kulai ba lieh bad uba shong halor jong ka bad ka ryntieh, ka rong lieh ka kren ïa ka jingsuk, ka rong lieh ka kren ïa ka hok, ka rong lieh ka kren ïa ka jingshisha. Ha ka pyrthei jong ngi mynta ka don ka jingwad ïa ka jingsuk, ka don ka jingwad ïa ka jingshisha ïa ka hok. Na ka por sha ka por ka don ka jingpyrshang ban ïa kren, ban ïa thir, ban ïa mir jingmut, kumno ban wanrah ïa ka jingsuk ïa ka pyrthei. Namar ha ka pyrthei ka don ka jingkynad, ki thma ka jingïaleh. Bad ki don ki seng kiba la thaw ha ka pyrthei, ki seng kiba la buh la thaw ha ka pyrthei ban wanrah ïa ka jingsuk ïa ka pyrthei. Na ki don ki rally, ki peace rally, ka jingïaid paidbah namar ka jingsuk. Ka jingsuk kaba shisha kan ym wan ha ka pyrthei da kaba ïaid paidbah, da kaba ïakhih. Kan ym wan da kano kano ka seng ha ka pyrthei ban wanrah ïa ka jingsuk. Bad ha ka pyrthei ka don ka jingpynkhreh ïa kane ka sorkar bad u nongsynshar ha ka pyrthei ban wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingskhem, peace and security. Ka jingsuk bad ka jingshngaiñ, peace and security. Ka jingsuk bad ka jingskhem, peace and stability. Ka jingsuk bad ka jingmanbha, peace and prosperity. Kata ka dei ka jingwad jong ka pyrthei. Ba kan don ka sorkar ha ka pyrthei, kan don nongsynshar ha ka pyrthei uba lah ban wanrah, bad ka ong ka Baibl, uta uba shong halor jong ka u don ïa ka ryntieh. Ka ryntieh ka dei ka atiar ïaleh. Ha kawei ka liang ka dei ka sorkar, une u nongsynshar un kular ïa ka jingsuk. Ha kawei ka liang pat ka ryntieh ka dei ka atiar ïaleh. La nang pynkhreh ïa ka thma. Ngi i mynta ha ka pyrthei ki don ki soskular ïa tiar ïa suk. Bad hapdeng jong ki soskular ba suk ka don ka jingïa die, ka jingïa thied tiar thma. Ki briew kiba kren ïa ka jingsuk ka pyrthei, ki nongsynshar, ki kynton tiar thma ha ka pyrthei. Ha kawei ka liang ki kren ka jingsuk, ha kawei ka liang ki kynton tiar thma. Bad ka ong u la leit mih noh da kaba jop thiaw ïa kaban jop thiaw. Kane ka dei ka dur ïa kaba la ngeit da kiba bun. Kane ka sorkar pyrthei kaban sa mih, bad u nongsynshar lahduh uban kular ïa ka jingsuk, ka jingskhem, ka jingsuk, ka jingshngaiñ, ka jingsuk bad ka roi ka par ka pyrthei. Ba la ai u ka pansngiat nongjop kum u nongsynshar da kaba jop thiaw ïa kaban jop thiaw ban synshar ha ka pyrthei. Wat la kin don ki jaitbynriew, kin don ki ri kiban ïeng pyrshah, hynrei kiba bun paidbah salonsar ki la pdiang ïa kane ka sorkar pyrthei kaban synshar. Hato la plie ïa kane ka jingpyndait? Hato la pyndep ïa kane ka jingpyndait banyngkong? To ngin peit sa ka jingpyndait kaba ar. Namar ba u la plie ïa ka jingpyndait kaba ar, nga la ïohsngew ïa uta u jingthaw ba im uba ar u ong, ale to khmih. Te ka la leit mih noh kawei pat ka kulai ba saw. Bad ha uta uba shong halor jong ka la ai bor ban shim noh ïa ka jingsuk na ka khyndew, khnang ba kin da ïoh pynïap noh paralok hi. Te la ai ha u ïa ka waitlam kaba khraw. Ka wan sa ka kulai kaba saw, uba shong halor jong ka la ai bor ban shim noh ïa ka jingsuk na ka khyndew. La ai ruh ha u ïa ka waitlam kaba khraw. Shim noh ïa ka jingsuk na ka khyndew, khnang ba kin da ïoh pynïap noh paralok hi. Kane ka dei ka jingsdang jong ka global conflict. Ka jingsdang jong ka jingïakynad thma, ka jingïaleh thma kaba jur ha ka pyrthei salonsar. Kumba long naba sdang ha kawei ka liang ki nongsynshar, ki ri jong ka pyrthei ki ïakren, ki ïathir, ki ïasain, ki soskular ban rah ka jingsuk. Ha kawei ka liang ka don ka jingkynton tiar thma. Sa peit da lade ha ki khubor phin ïohi. Bad shipor ka jingsuk ka wan na ka pyrthei. Hynrei kane ka sorkar pyrthei kaba thmu, kaba kular rah jingsuk, tang khyndiat por kaba jaw ba shong halor jong ka, u kulai saw, u bat ïa ka waitlam kaba khraw, la ai bor ban shim noh ïa ka jingsuk na kane ka khyndew. Kane ka waitlam kaba khraw, kane ka waitlam kaba ha ki por jingïaleh thma hyndai kiba rah ïa kane ka waitlam, kiba lah ban rah ïa kane ka waitlam, ban ïakhun thma ïa kane ka waitlam, ki ïoh ïa ka bainong arshah, double wages. Ka bainong arshah na kaba kiwei ki sipai ki ïoh. Kane ka waitlam kaba lah ban ïoh ban pynïap briew kham bun. Ba la rah da ki briew kiba khlaiñ. Ngi sngewthuh, une u nongsynshar u dei uba khlaiñ bor. Un long ka daw jong ka jingïakynad thma, ka daw jong ka jingwanrah, ka jingïaleh thma. Ka pyrthei ka thma, ka jingïakynad, ka jingïaleh kaba jur ha ka pyrthei ka rong saw. Ka kren ka jingïaleh thma, ka kren ka jingumsnam, ka kren ka jingïakynad, ka kren ka jingïaïap briew. La ai bor ban shim noh ïa ka jingsuk na ka khyndew. Ka shithi banyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba san, kaba lai, ka ong, katba ki dang ong, ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ka jingjot kaba kyndit kan lap. Katba ki dang ong, ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ka jingjot kaba kyndit kan lap. Ka ong ka Baibl ha ka kitab jong Isaïah 48 lynnong. Ong ka ktien jong U Blei, Isaïah 48 lynnong, dkhot 22. Ym don ka jingsuk, ong U Trai ïa u bymman. Jeremiah 6 lynnong, dkhot 14. Bad Jeremiah 8 lynnong, dkhot 11. Ki ïa pynkhiah malu malai ki, ka jingmong ki briew jong nga. Ki ong, ka jingsuk, ka jingsuk. Haba ym don jingsuk ha ka pyrthei, ong phi, ngin ym ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha. Ka jingsuk kaba shisha ka don ha U Trai Jisu Khrist, u Syiem. Ka ong, ka jingsuk, katba ki nongsynshar, katba ka pyrthei ki dang kyntait, ka ong, Jisu Khrist u Syiem, ka jingsuk, ka jingsuk kaba shisha kan ym man satia ha ka pyrthei. Katba ki dang ong, ka jingsuk, ka jingskhem bha, ka jingjot kaba kyndit kan lap. U Daniel, uwei na ki nongïathuhlypa shaphang ki sngi khadduh, u ïohi ha ka jingïathuhpaw ka jong u, ïa u nongsynshar khadduh uban wan ha ka pyrthei, ïa uba la tip ha ka Baibl kum u Khrist lamler. Ka ong Daniel lynnong ba phra, ka dkhot kaba 25, bad da ka buit jong u un pynroi ïa ka jingshukor. ka deception kaba un shukor halor ka jingkular ïa ka jingsuk, ka jingskhem, ka jingsuk, ka jingmanbha, ka jingsuk, ka roi ka par, bad da ka buit jong u un pynroi ïa ka jingshukor ha ka kti jong u, bad un pynkhraw ïa lade ha ka dohnud, un pynkiew skong ïa lade, un rah ïa lade ha ka dohnud, habar i kumba biang, hynrei u la kyntiew ïa lade ha ka dohnud, ha ka jingsngew shngaiñ jong ki shibun, un pynjot da la ïa sngew shngaiñ ba kiba bun ki la long secure, o la wan ka jingsuk mynta, la long secure ka pyrthei mynta. La ïa sngew shngaiñ ha ka jingsngew shngaiñ jong ki shibun, un pynjot. Un ïeng ïaleh ruh ïa uta u syiem ki syiem. Hynrei yn pynlwet ïa u, ym da ka kti, ong ka ktien jong U Trai. Hato la plied ïa kane ka jingpyndait kaba ar? Te ngin peit sa ka jingpyndait kaba lai. Mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba lai, nga la ïohsngew ïa uta u jingthaw ba im ba lai u ong, to ale to khmih. Bad nga la khmih ha khmih ka kulai kaba ïong. Bad uba shong halor jong ka u da bat ïa ka tarajur ha ka kti jong u. Bad nga la ïohsngew ïa ka ktien napdeng ka jingthaw ba im ka ong, ka shiser u kew ïa ka shisuka, ka laiser u kew barli ïa ka shisuka. Bad to me wat pynsniew ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ. Wat pynsniew ïa ka umphniang bad ka waiñ. Ka jingplied ïa ka jingpyndait kaba lai. La ïohi ka kulai kaba ïong. Bad uba shong halor jong ka u bat ïa ka tarajur. Kane ka sorkar pyrthei kaba kular jingsuk, hynrei kata ka long ka daw jong ka jingleh thma. Mynta ka rong ïong, ka dur jong ka nemsniew. Kane ka sorkar pyrthei ka la long mynta ka daw jong ka nemsniew ha ka pyrthei. Haba ka wan ka thma, ka wan ka nemsniew. Haba don ka nemsniew, ka ktah ïa ka kamai kajih, ka ktah ïa ka ïoh ka kot, ka ktah ïa ka rep ka riang, ka khih ka kamai, ka ktah ïa ka jingïoh bam ïoh dih. Bad uba shong halor jong ka u bat ïa ka tarajur ha ka kti. Kane ka sorkar jong u nongsynshar khadduh Khrist lamler. Mynta ka teh lakam ïa ka ïoh ka kot, ka control ïa ka economy ïa ka ïoh ka kot. La ka sorkar ka bat mynta ïa ka tarajur ïa ka ïoh ka kot. Bad nga la ïohsngew ïa ka ktien napdeng ki saw jingthaw ba im. Ka shiser u kew ïa ka shisuka. Bad laiser u kew barli ïa ka shisuka. Ka shisuka ha ka por u Ïoannis ka dei ka bainong sngi jong u briew. Nuksa shu buh u mistri mynta u bylla 400 shisngi lane 500 shisngi. Nga shu buh nga average. U la ïoh, u la leit bylla, hadien ynda la ïoh, un leit sha dukan, un thied khaw shi kilo. Kata ka dei ka inflation ha ka dei ka por. Mynta kam pat don ka jingkiew dor kaba kum kane. Khaw dang hapoh 30, 40 tyngka, 40 tam, kumta ter ter. Ha kata ka por, ka shiser u kew ka marbam ha kata ka por. Ïa ka shisuka. Ka 1 kilo u khaw ïa ka 400, 500 tyngka. Mynta ka dang pahuh u khaw. Dang don ka jingpahuh, dang ïoh ration, dang ïoh jingïarap na ka sorkar. Kumno ki snem ki ban sa wan? Kumno ki por ki ban sa wan? Ka pyrthei ka nang tyllun, ka nang mareh. Ki snem kiba eh, ki sngi ki por ki ban sa wan. Nga la ïohsngew ka ktien hapdeng jong kita ki jingthaw ba im. Ka ong ka shiser u kew ïa ka shisuka. Ka laiser u kew barli ïa ka shisuka. Hynrei to me wat pynsniew ïa ka umphniang bad ka waiñ. Ha kaba sdang jong kane ka jingpyllait ïa ka khñiang jingpang ha ka pyrthei. Nga peit ïa ka channel jong u briew jong U Blei, u ong la plie ïa ka jingpyndait kaba lai, nga kyndit. U ong la plie ïa ka jingpyndait kaba lai. U dei u shakri jong U Blei nabar ri, u ong ngi la don ha ka jingpyndait kaba lai. Ha ka jingsngewthuh jong nga, pule ka Baibl, peit ka jingjia. Katkum ka jingïathuh jong u Ïoannis, jingïohi pat u Ïoannis, ka shiser u kew ïa ka shisuka, ka jingkiew dor ka marbam mardih. Kumba nga la kren shakhmat, ngim pat don ha kaba pdeng jong kaba kum kane ka por. Mynta ki briew ki dang lah ban afford, ki dang lah ban im. Wat hapdeng jong ka por ka hiran, wat hapdeng jong ka por. Ka shiser u kew ïa ka shisuka ha kata ka por. Bad to me wat pynsniew ïa ka umphniang bad ka waiñ. Ka umphniang bad ka waiñ ka dei ka rukom im jong ki briew kiba riewspah. Ïa kata ka por jong u Ïoannis, ki briew kiba duk kim don umphniang, kim don waiñ. Hynrei kiba riewspah ki don ka umphniang bad ka waiñ. Bad kane ka rukom im ki riewspah u ong wat pynsniew ka umphniang bad ka waiñ, kaba mut ki briew kiba don ha ka liang jong ka sorkar, ki briew kiba don ha ka liang jong une u nongsynshar ladung u Kris Lamler, kan ym ktah satia ïa ki. Namar balei? Ki khñiot na ki paidbah, ki bam na ka umsyep jong u paidbah, ki bam na ka khajna jong u paidbah, ïa ki, ka biang beit. Bad kiba ïasnoh kti bad ki ruh sa pule kitab Daniel 11:39. Une u nongsynshar ladung un ïabhah, un ïasam ïa ki hima ki ri ban synshar kiba pledge allegiance bad u. Un ïabhah kam bhah jam ban synshar ïa ki hima ha ka jingbhah ka jong u, ha ka jingpynkupbor ka jong u. Bad kine kiba don ha ka liang jong ka sorkar kin ïa im pahuh pahai. Wat hapdeng ka ri ka jong ngi, ka pyrthei jong ngi, nga ïohi kine ki sngi kiba la leit noh, nga ïohi kawei ka ha ki kot khubor, phin sa ïohi da lade ruh, da phin wad na ki lad pathai khubor jong ka social media, phin ïohi u don u heh spah ha ka ri India jong ngi mynta, u kamai shi kynta 90 klur, shi kynta 90 klur, i kamai nangno, na ka pla jong nga bad jong phi, namar ka pyrthei jong ngi mynta baroh ngi leit online. Jingïaseng online, skul online, bad ki kamai ki heh spah. 90 klur shi kynta. Ki duk ki suk ki rangli ki juki, ki lyniar ki ïam. Yn pynbiang bam ne, yn pynbiang ban thied top up ne, yn pynbiang ïa ka kam skul khun ne, yn pynbiang ka leit ka wan ne. Ki lyniar, wat mynta ngi don ha ka syrngiew ba ki riewspah kin im pahuh pahai, kiba duk kin nang jynjar tyrrah, kan sa poi ka por ha kaba ka ïoh ka kot kan khlem jrang, ba ka government, ka sorkar pyrthei, kan sa bat ïa ka tarajur ban teh lakam ka ïoh ka kot ha ka pyrthei. Ngin peit sa ka jingpyndait kaba saw. Mynba u la plie ka jingpyndait kaba saw, nga la ïohsngew ïa ka ktien jong u jingthaw ba im uba saw u ong, ale khmih, ha khmih ka kulai balieh bathuh, bad uba shong halor jong ka u kyrteng u jingïap. Ka kulai ka balieh bathuh, pale horse. Ka rong bathuh ka dei ka dur jong ka jingpang, ka dei ka dur jong ki khñiang jingpang. Ki ban sar ha ka pyrthei haba don ki thma. Ka wanrah ïa ki nemsniew, haba don ki nemsniew, ka wanrah ïa ki khñiang jingpang kiba bun rukom ha ka pyrthei. Mynba u la plie ïa kata ka jingpyndait kaba saw, nga la ïohsngew ïa ka ktien jong uta u jingthaw ba im uba saw u ong, ale to khmih, ha khmih ka kulai balieh bathuh, bad uba shong halor jong ka u kyrteng u jingïap. Kane ka sorkar jong u Kris Lamler, u nongsynshar ladung, nangta uba nyngkong ba kular ïa ka jingsuk, hadien long ka daw jong ka thma, hadien ka daw jong ka nemsniew, nangta ka daw jong ki khñiang jingpang ki ban sar ha ka pyrthei. Bad uba shong halor jong ka u kyrteng jingïap, haba kane ka jingpang kan sar ha ka pyrthei, ki briew kin ïap. Bad haba ki briew kin ïap, kaei ba jia, ka jaka shong riewïap ka bud lem bad u. Sngap ha kane kaba donkam, ka jaka shong riewïap kaba kren ïa ka Hades. Ka Hades, ka jaka shong riewïap ka bud ïa u. Nga sa poi biang shane, ba la ai ka bor ha ki halor ka shipawa ka khyndew ban pynïap noh da ka waitlam. Don ki ban ïap da ka waitlam, ka jingïapynïap para briew. Don ki ban ïap da ka nemsniew. Don ki ban ïap da ka jingïap them, ki pestilence kiba bun. Bad don ki ban ïap da ki mrad khlaw jong ka khyndew. Ki mrad khlaw ruh kin thngan, ki wan wad bam, kin bam doh ïa ki briew. Hato la plie ïa kane ka jingpyndait? Haba la plie ka jingpyndait kaba saw, ka kulai bathuh uba shong halor ka u kyrteng u jingïap. Ka jingpang ka sar ha ka pyrthei. Ki khñiang jingpang kiba bun rukom ki sar ha ka pyrthei, bad ka jingïap ka sar. Mutdur ha kata ka por, ki hospital, ki jaka sumar wat mynta kumne ruh, ki jaka don ki shem shitom, ïa ka jingsumar kiba pang kiba shitom. Bad ki nongpang, haba ki leit sha ki jaka sumar, ki nang ïoh jingpang shuh shuh pynban. Ka kynthei ba pang mih snam, ka la nang ïoh jingshitom pynban na ki nongpynkhiah. Don ki briew mynta kiba tieng ban leit hospital, namar hospital nang mih shibun ki jait jingpang. Ka jaka shong riewïap ka bud, haba ka jingpang ka wan ka sar ka jingïap, bad haba ka jingïap ka sar, ka jaka shong riewïap, ka Hades, ka dujok, ka pdiang ïa kito ki briew kiba ïap, ka bud. Ka shaba leit ka dei ka jingïap, ka shaba sar ka jingïap, ka jaka shong riewïap ka bud. Ba kiba ïap ki hiar jlang sha Hades, man ba ïap sha Hades, man ba ïap sha Hades, man ba ïap sha Hades. Wat mynta kumne, ha ka jingsar kane ka khñiang jingpang ba la thaw da ki briew ka bym dei satia ka khlam, kane ka jingpang ba la thaw da ki briew kaba pyntieng pynsmit ïa ki briew ka pyrthei. Ki don ki agenda kiba sniew ha lyndet jong ka jingpang kaba u Soitan u pyndonkam ïa ki briew pyrthei ban pyntieng, ban shukor, ban ïoh ban control ïa kane ka pyrthei, ban pyndep ïa ka agenda jong u Soitan u syiem jong ka jingdum. Wat mynta kiba ha ïing ha sem jong kiba pang ba shitom, ngim ïoh ban leit peit leit jngoh ïa ki sha hospital, ngim ïoh ban leit ban ïasyllok, ban ïaduwai, ban ai ïa ka gospel, ban ai ïa u nongpynim sha ka jingim jong ki. Ainguh ïa U Blei ngi nang ïoh ka lad lyngba jong ki mobile ban kren, ban ïasyllok, ban ïaduwai. Ngi nang ïoh ka lad, kan sa poi ka por ban plie ïa kane ka jingpyndait kaba saw, ka khñiang jingpang kaba bun kin sar ka pyrthei, bad ka jingïap bad kita kiba ïap direct sha kata ka Hades, ka jaka rung shong riewïap, kan bud. Ainguh ïa U Trai. Ba mynta ha ka pyrthei ka dang don ka balang ka jong U Trai Jisu. Jisu u ong kumno ïa ka balang: Halor ne u mawsiang, ngan tei ka balang ka jong nga, ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah satia, ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah, the gate of Hades shall not prevail against the church. Ki khyrdop jong ka dujok, ka balang, ki shakri jong U Blei, ki briew jong U Blei, ki trai kaba pynsleh, ki kum phniang kaba thymmai ha kane ka sngi kaba khatduh, ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim, ban pynbna ïa ka khubor jong ka jingïeit ka jong U Trai, ban kynrad ïa ki khyrdop treikam jong ka dujok. Ba ha lyndet jong kata ki don ki mynsiem kiba shah ban beiñ, ki don ki mynsiem kiba lynñiar, kiba ron sha ïarap. Trai, pynsleh ïa ka balang ka jong me, Trai. Pynkupbor ïa ki bangeit, ki shakri ka jong me, ko Trai. La tei ka balang halor u mawsiang, ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah satia ïa ka balang ka jong me, Trai. Ngi ainguh ba ka balang ka jong me, ki briew jong me, ki bangeit, ko Trai, ki dang don ha ka pyrthei ban duwai, ban ïalap ïa ka gospel, Trai Jisu, ban shakri sha ka pyrthei, ko Trai. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ha kane ka sngi kaba khatduh, trei, ko Trai Jisu, da ka bor ka jong me, ko Trai. Plie ki khmat ba kynja mynsiem, Trai. A Blei, ïada ki briew jong me baroh, ki bangeit, ïada, ko Trai, ha ka jingïada kaba kyrpang, ko Trai. A Blei, ka jingpynsleh jong me, kane ka jingïada, ko Trai, me ong, wat ktah ïa kiba la sleh ka jong nga, ko Trai. Ha ka jingïada kaba kyrpang ïa ki briew jong me ha kane ka sngi kaba khatduh, ko Trai. Pyndonkam, ko Trai, ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid. Ka khñiang jingpang ba la thaw da ki briew kan ym lah ban ktah ïa ki briew jong me, ko Trai, ïa ki khun ka jong me, ko Trai. Ka jingdum kan kyrïah, ka jingïap kan kyrïah, ka jingsheptieng kan kyrïah, ka jingpang jingkhrew kan kyrïah ha ka kyrteng Jisu na Nasareth. Kane ka khñiang jingpang, na kajuh ka lynti ba ka wan, na kajuh sha kajuh ka lynti, ka jaka, kan leit phai pat ha ka kyrteng ka jong Jisu Khrist ba na Nasareth. Ka jingpynim, ka jingpynlait, ka jingpynkhiah, ko Trai, kan tuid ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, ha ka ri ka jong ngi, ha ka rympei ïing, ha ka jaka sumar, ka jingsheptieng, ka jingshukor baroh kan leit noh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist ba na Nasareth. Trai, nga ainguh, ka don ka jingdon ryngkat jong me. Ngi don ha ka kyrteng ka jong Jisu. Synreit da ka snam jong me ïa ki rympei ïing, ko Trai, ki jaka treikam baroh, ko Trai, ki jaka khaïi pateng baroh, ki surok lynti syngkien baroh, ha ka ri, ha ka jylla, ka nongbah, ha baroh 11 ki district, ko Trai, baroh, A Blei jong nga, ki deputy commissioners baroh jong 11 ki district. Ngi kyrkhu noh ïa ka sorkar Meghalaya, ko Trai. Ngi kyrkhu noh Chief Minister, ko Trai, ïa ki ministers concerned baroh, ïa ki department baroh, Synshar, Secretariat, Assembly, ko Trai. Da ka bor ka jong me, ko Trai Jisu, trei ka jingtrei kaba thymmai, Trai. Blei jong ngi, ainguh ba me dap ha ki jaka baroh. Me don ha ki jaka, ko Pa, me dap ha ki jingïaseng, ha ki jaka long jingïaseng. Pdiang ïa ka jingdon ryngkat, ka jingpynsleh, ka jingktah jong u Jisu Khrist. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Lada don na pdeng jong phi, phim pat kylla kaba mut, phim pat pdiang ïa u Trai Jisu Khrist. Ngi don ha ka syrngiew jong ki sngi kiba khatduh. Ngi don ha ka jingkhang ka tmier ban rung sha ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. La pyndep stet ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Nga kwah ban pynkut ka shithi kaba ar ka jong u Apostol Petros, ka lynnong kaba lai, ka dkhot kaba khyndai. U Trai um leh tuid shaphang la ka jingkular, kumba don kiba ñiew ïa ka jingleh tuid. Hynrei u ïaishah slem bad phi. U ïaishah slem bad phi. U bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Trai Jisu um leh tuid shaphang la ka jingkular ban wan pat. Balei um pat wan? Ka daw ka long, u ïaishah slem bad phi. Don ki bym pat kylla kaba mut. Don ki bym pat pdiang ïa u Jisu Khrist. Don ki bym pat ïoh jingpynim, ki dang ngop ha ka pyrthei. Phin ban ngeit ïa u Trai Jisu Khrist. U bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, um mon ïa phi ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u leh kum bym khmih ka aïom jong ka jingbymtip, hynrei mynta u hukum ïa baroh ki briew kylleng ka pyrthei ba kin kylla kaba mut. Namar u la buh ïa ka sngi ba un sa bishar. Haleluia. Khot kyrpad ïa ka kyrteng u Jisu uba la ïap ha ka diengphna na ki pop jong phi. U Jisu la ïap, la tep, u la mihpat, u dang im haduh mynta. Kata dei ka gospel. Khie ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei baroh ban long ka jingphla sha ki jaitbynriew. Ka gospel ka ïathuh shaphang ka jingïap ka jong u Jisu na ki pop jong ngi. Ka jingtep, u la jop ïa ka jingïap, jingtep, u la mihpat, u dang im. Ba kiba ngeit ïa u Trai Jisu Khrist bad kiba ïoh pynbaptis yn pynim. Ngeit ïa ka gospel. Shah pynbaptis. Long u ka synran jong u Trai Jisu Khrist. Ïaid shaphrang ban shakri ïa u Trai. Sa telephone ha ki number kiba don ha ka screen. Bad sa wad ki briew jong u Blei kiban ïarap ïa phi. U Trai un kyrkhu. Trai, nga ainguh ïa me ko Trai ryngkat bad ki briew jong me kiba don, kiba sngap ïa ka khubor ko Trai, na ïing, na ki jaka sumar, hospital, ha ki kali, ha ki dukan. Trai, pynim kyrta ïa ki briew jong me baroh da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Kin pdiang noh ïa u Trai, kin kylla kaba mut ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai kiba pang ba shitom. Ka kti jong u Trai ka long harud jong phi. Ka jingpynkhiah kan tuh ha ka met jong phi. Ka jingpang sniew pyrthei baroh kan kyrriah na ka met jong phi ha ka kyrteng u Jisu. Ka kti jong u Trai ka long harud jong phi. U phah ïa ka ktien, u pynkhiah. Da ka jingjemsnam u Jisu la pynkhiah ïa phi. Ha ka kyrteng kaba donbor kaba im ka jong u Trai Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.